Aski arumakipana, muy buenas noches. Nuevamente estamos de vuelta para el desarrollo de la segunda parte de uraqinkir uywanakan laq'unaka, ¿no? Gusanos. Hoy vamos a revisar la segunda parte del grupo de pampa laq'unaka aymara, gusanos, referidos a gusanos, insectos y arácnidos, ¿no? Desde la variación de la aymara del sur, desde La Paz, ¿no? Ukhamaxa qalltañani, taqiniruw jallalltatapxta, uñakipañani mayat mayat. Ukhamaxa. Para proseguir, estamos todavía en este proceso de desarrollo de los animales silvestres y domésticos en aymara. Estamos con la segunda parte, ¿no? Chiqani laq'unaka, insectos voladores 2, ¿no? Uksa tuqita uñakipañani. Ya hemos realizado una primera parte, hoy vamos a realizar la segunda parte de este grupo. Entonces, prosigamos. Para hoy está desarrollado la parte del grupo de los aéreos, tuyurinaka, chiqani laq'unaka, ¿no? Pä kastatapa, ¿no? Que son el segundo grupo sobre mosquitos, coleópteros, langostas, saltamontes, etcétera. Mariquitas, coleópteros, etcétera, ¿no? Vayamos entonces uno por uno. Qalltañataki, ¿no? Wayrurunaka, kamsañsamuni wayrurunaka, mariquitas, ¿no? Kuna sutimpis uñt'ata, sirip'ita, sawuri, jan ukax yaqhipax wayruri, jan ukasti yaqhipax salta salta sasina uñt'apxi, ¿no? ¿No? Mariquita. Ukat utjiwa wila sawuri, sañani mariquita roja, janq'u sawuri, mariquita blanca, ¿no? Uka kastanakaw utji, una primera tipología. También tenemos los siguientes. Seguimos con el grupo de las mariquitas, ¿no? Wayrurunaka, jan ukaxa sawurinaka, ¿no? Suyu sawuri, mariquita afranjada. Linq'u sawuri, mariquita lineada. Churi sawuri, mariquita anaranjada, ¿no? Toda la variedad de este grupo de insectos voladores. Ukanakawa, jalirinakaxa, aka tamanxa, utji. Payri uñakipañani juk'ampi. Utjaskakiwa, aksa tuqinxa, ichaxa uñakipañani ch'uqi pankatayanaka, ¿no? Kunas utjixa, los coleópteros de papa, los que aparecen en la papa, uksa tuqi uñt'añani, ¿no? Kunanakas wakisi, uksa tuqi ukhamax uñakipañani. Kunanakas utji, qarwa qarwa, jan ukaxa ch'uqi ch'iyar pankataya, ¿no? Escarabajo negro de papa, ch'uqi ch'añu pankataya, escarabajo gris de papa, ch'uqi churi pankataya, escarabajo amarillo de papa. Uka kastanakaw ch'uqi manq'irix utjaraki. Son coleópteros, insectos voladores de papa en aymara. Ukatxa utjakipuniwa pankatayanaka, ¿no? Coleópteros, sañani pankatayanaka, coleópteros. Kuna kastanakas utji, ¿qué tipologías hay? Pankataya jan ukaxa waka waka, ukhama uñt'atarakispa akanxa, ¿no? Pankataya jan ukaxa waka waka. Ukhamaxa, coleóptero nocturno, ¿no? Kuna saminisa, ch'iyarampi churimpi, ¿no? Coleóptero nocturno. Payristi ch'iyar pankataya, coleóptero negro, ch'iyar pankataya. Q'illu pankataya, jan ukaxa phaxsi pankataya, coleóptero amarillo, ¿no? Un tipo de insecto volador aymara. Juk'ampi uñakipaskakiñani, ukasti utjarakiwa juk'ampi t'aqankiri pankatayanaka. Otros coleópteros que hay, pankatayanaka, chino chino, unas escarabajo pequeño, sistan akanxa, ¿no? Escarabajo pequeño, ¿no? Kunansa utji, son tipo del grupo de los coleópteros que aparecen en épocas de siembra, chino chino. Ukatxa utjiwa ch'iqi ch'iqi, escarabajo gris, por el color específicamente, ch'iqi ch'iqi, escarabajo gris, jama tanqa, jan ukaxa jama nukhu, yaqhipasti sapxiwa nukhu nukhu, ¿no? Escarabajo pelotero, luräwipata, ¿no? Tenemos estos tres grupos. Juk'ampi uñakipaskañani, yaqhanakax utjarakiwa. Hay otros, t'isku t'iskunaka, ¿no? Que son langostas andinas. Kunasa mayax utjiwa churi t'isku t'isku, ¿no? Akasti, churi t'isku t'isku, langosta gris. Ukatxa utjiwa ch'uxña t'isku t'isku, langosta verde. Ch'ixi t'isku t'isku, langosta manchada. La diferenciación específicamente por el color y el tamaño que son las langostas andinas. Akanakawa t'isku t'iskunaka, ¿no? Churi t'isku t'isku, ch'uxña t'isku t'isku, ukatxa ch'ixi t'isku t'isku. Uka sutimpi uñt'ata. Yaqhampi uñt'askakiñani, kunanakasa utji ukhamaxa, anira kasinxa, t'iju t'ijunaka, saltamontes, ukanaka utji, ¿no? T'iju t'ijunaka, saltamontes. Kunanakas utjixa, q'illu t'iju t'iju, jan ukaxa t'it'i t'it'i, ¿no? Q'illu t'it'i t'it'i. Ukhamaxa. Yaqhax utjarak saltamonte amarillo. Yaqhasti ch'uxña t'iju t'iju, jan ukaxa t'it'i t'it'i, ¿no? Saltamonte verde. Ukatxa utjiwa churi t'iju t'iju, jan ukax churi t'it'i t'it'i, saltamonte café, ¿no? Akanakawa t'iju t'ijunaka, jan ukax t'it'i t'it'i sutimpiwa uñt'apxaraki, ¿no? También su variante en nombre, t'it'i t'it'i, a los saltamontes andinos. Q'illu t'iju t'iju, ch'uxña t'iju t'iju, ukatxa churi t'iju t'iju, saltamontes, ¿no? Juk'amp uñakipañani ukhamaxa, kunampisa utji, kusi kusinaka, arácnidos o arañas, utjiwa uta simpa simpa yaqhipax uñt'apxi, ¿no? Las arañas de casa, jan ukaxa kusi kusi, ¿no? Ukat utjirakikiwa pampa simpa simpa, jan ukaxa araña tejedora, jan ukaxa kusi kusi, uka sutimpiraki, ¿no? Ukat uñt'atarakiwa kusi lili, araña viuda, ¿no? Jan ukaxa viuda, viuda negra, parecido a eso. Tenemos otras variedades de arácnidos andinos que llevan su propio nombre. Mayamp uñakipañan, revisamos de nuevo, ¿no? Akanxa siwa, yaqhipax simpa simpa, jan ukax yaqhipaxa kusi kusi sasina uñt'apxi, ¿no? Kusi kusinaka, arañas. La diferenciación por el color y la forma, ¿no? Kusi lili, simpa simpa, jan ukaxa kusi kusinaka. Juk'amp uñakipañan, kunanakas utjixam, ch'iyar kusi lili, color negro, araña tejedora negra, por ejemplo, ¿no? Conocida. Siguiente, kusi kusi, araña de pampa, araña andino, araña terrestre, conocido principalmente, ¿no? Ukat utjiwa qampu qampu, araña peluda, qampu qampu, araña peluda. Mayampi uñakipañani ukhamaxa, kunas utjixa, ch'iyara kusi lili, kusi kusi, qampu qampu. Las tipologías de arácnidos andinos. Juk'amp uñt'askakiñani, kunanakampisa utji, ukaxa lap'anaka, jan ukax k'utinaka, ¿no? Akan sañani, lap'a, piojo, k'uti, pulga, ch'iñi, liendre, ¿no? Mayampi, lap'a, piojo, k'uti, pulga, ch'iñi, liendre, ¿no? Ukanakawa, lap'anakat utjaraki. Juk'ampis utjaskakiwa, uñt'askakiñan, kunanakas utjixa, itha, jan ukaxa wallpa k'uti, ¿no? Pulga de ave, ¿no? Akawa itha. Ukat utjiwa t'asa, garrapata, ch'uru, caracol, ¿no? Ukawa yaqha laq'unakaxa utjaraki. Ukamp uñt'askakiñani, kunanakampisa utji. Yaqha chiqani jama, yaqha chiqani laq'unakax utjaskakiwa, uñt'ataraki t'isi t'isi, ¿no? Insecto herbáceo suti. T'isi t'isi, uka samipat uñt'atawa, ¿no? Por el color específicamente y por el ruido que produce. Ukaxa yaqhipax chhisi thisi sasin yatipxaraki uñt'ata, ¿no? Thuskha thuskha, ¿no? Ukaxa chinche, uka laq'ur, ¿no? Q'aphipat uñt'ax, por el olor que produce recibe esa denominación. Thuskha thuskha, ¿no? Chinche. Ukat juk'ampi laq'unaka uñt'askakiñani, kunanakampisa utji, jichhaxa uñakipt'añaniwa, k'isirmitanaka, jan ukaxa k'isimiranaka. Kuna sutimpis uñt'ata, ¿qué nombres y variaciones recibe la hormiga? Sik'imira, k'isimira, k'isichu, jan ukaxa k'usiwallu, ¿no? Akanakaw ch'ulltanakapax, son las variantes para denominar a la hormiga. Ukhamax k'isimira, sik'imira, k'isichu, jan ukax k'usiwallu, ¿no? Jichhaxa utjiwa chuchi sik'imira, hormiga amarilla, ¿no? Ukatxa wila sik'imira, hormiga negra, ¿no? Hormiga roja, uka sutimpiwa uñt'ataspa akana, ¿no? Hormiga roja. Wila k'isimira. Ukhamaw utjiwa churi k'isimira, wila k'isimira, ¿no? Jan ukax k'isirmita, k'isichu, k'usiwallu, ukat juk'ampi ch'ulltanakaw utji. Ukat juk'ampis utjaskakiwa, akan uñjañani, alqa sik'imira, hormiga bicolor, chiqani sik'imira, hormiga alada, ch'iyara sik'imira, hormiga negra, ¿no? Kunanakasa, alqa sik'imira, chiqani sik'imira, ch'iyara sik'imira. Ukanakawa laq'unakaxa, sik'imiranakaxa, jan ukax k'isichunaka. Yaqhanakax utji, akan uñjañani, yaqha kasta laq'unak, otros tipos de insectos andinos. Ch'ixi k'anasawri, jan ukaxa awicha, yaqhipasti k'añari sasinawa uñt'apxaraki, ¿no? Tiene su variante de denominación al gorgojo gris. Ch'iyar k'anasawri, jan ukax k'anasillo, gorgojo negro, ¿no? Ukatxa, wayk'a wayk'a, jan ukaxa siqititi, uka sutimpi uñt'ataraki, escarabajo vesicante, uka sutimpi, ¿no? Ukhamaxa, ch'ixi k'anasarwi, ch'iyar k'anasarwi, wayk'a wayk'a, ¿no? Jan ukaxa k'anasillo, jan ukaxa awicha, uka sutimpi uñt'ataraki, ¿no? Juk'ampi uñt'askakiñani, kuna laq'unakampisa utji, k'uytu k'uytu, jan ukaxa k'uytu ruru, uka sutimpi, ¿no? Gorgojo común, taqinsa uñt'ata. Ukatxa utjiwa uma k'uytu k'uytu, gorgojo acuático, ¿no? Ch'uqi k'uytu k'uytu, jan ukaxa ch'uqi k'uytu, gorgojo de la papa, ¿no? Ukanakawa laq'unakaxa utjarakiki. Ukatxa ukanakawa laq'unakaxa, juk'ampisa jutiri tamana uñakipaskaña. Más referidos a los insectos en los siguientes videos. Hoy estamos en la segunda parte de los insectos andinos, ¿no? Pampa laq'unaka, chiqani jaliri laq'unaka, pä tamankiri uñakipawayata. Jikisiñkama, ukakispawa.